Nen për vanto, ma noi an campagna i l'oma dij matòti riondi e tesi ch'a smijo fàite ëd bitir, con certi bròs e certi fianch ch'at fan tiré la gola e at buto la sconquassa adòss. Ma quand ch'ant na ca as trata ëd marié na fija, l'amor ët lo buto sùbit ant la boschera e ës guarda mach pì l'interessi. E ël mariagi për lor a l'é ën contròt, e së marcando na fija com as marcandrìa na cobia ëd garin-i. Mi, për dì la verità, a sposé n'ereditera i l'heu mai pensaje. Për sposé n'ereditera a-i va dla ròba ëd sò, e mi nen për blaghé, ma dla ròba ëd sò a n'heu mai avune, ansi col pòch ch'a-i é a l'é tuta a l'ombra. Basta, là, a m'avo dime che ën bon partì për mi a l'era la fija ëd Pinòta dël Brich, na bela mas-ciòta ëd 20 ani, eh. E mi parèj, un bel dì, vach për voghe la fija, e anvece i m'ën-namoro dla màr. Còsa veule, l'amor a l'é fat parèj. Quand ch'at ciapa, at ciapa. E parèj mi a 30 ani a son sposami na vìdoa ch'a n'ava 40 e për gionta con la gionta. An manera che cola ch'a dovìa esse la mè dòna a l'é dventà mè fija, e cola ch'a dovìa esse mè madòna a l'é dventà la mè dòna. E fin-a qui gnente ëd màl, neh? Ël bel a ven adess. A sposand Pinòta, mi son dventà ël pari dla fija, a l'é naturàl, neh? Mè pàr ch'a l'ava 50 ani e a l'era vìdovo, an dì l'é mnime a trové, l'ha vist mè fija, l'ha piasije, ant na paròla s'é sposass-la chiel. E qui a comensa l'angarbugliria dla parentela. Eh sì, përchè mè pàr a sposand mè fija a l'é pì nen mè pàr, e nò. Mè pàr a l'é dventà mè zënner, e mè fija a l'é pì nen mè fija, e nò, përchè a sposand mè pàr a l'é dventà mè màr, e l'é giust. Di modo che mi adess son ël fij ëd mè fija ch'a l'é la dòna ëd mè pàr. E sò qui l'é ancora nen. Pinòta, la mè dòna, a l'ha catà un fanciòt ch'al sarìa ël fratel ëd mè màr e ël cugnà ëd mè pàr. Ma con mè pàr a l'é anche sò nvod, përchè ël resta ël fij ëd sò fij ch'a son mi. Dai, adess fé ël piasì, lasseme pijé un pò ëd fià, ch'a comensa sudé frèid. Còsa na dive? Ròbe da feme mnì lord, anche lì sensa bèive, eh? Oh, adess andoma anans, andoma anans, là. Oh, donca, la dòna ëd mè pàr, ch'a la sarìa mè fija, ma ch'a l'é anche mè màr, a l'ha catà anche chila un fanciòt ch'al sarìa mè fratel, përchè a l'é ël fij ëd mè pàr e ëd mè màr, ma a l'é anche mè nvod përchè a l'é ël fij ëd mè fija. An manera che mi son diventà ël fratel ëd mè nvod. Basta, là, ant na paròla, mi finiss d'esse ël nòno ëd mi stess, là. Eh, che ròba! N'hi capine cheicòsa, nò? Gnanca mi. Mé vëdde ch'am sagrin-a, ma gnanca na frisa, am ten-o la mè parentela bele lontan-a, e prego Nosgnor ch'am ten-a lontan dal manicòmio, varde lì ch'a n'é bele a bòsta.